So, wiki no de sembe, mi hope taki ta hii soni nango bunu a i se funu, a i se u mi hii soni nango suti suti. Mi bi ke taki aba di produit tide, di produit u seeka fesi. So, e a WhatsApp i ta si i video aki nono, mi buta wan lien fi sa naki go ne, fi go te a YouTube go luku hii i video. Ma e a YouTube i de, no i sa luku go do, be mi kaba expliquer soni u de di produit aki. So, ya bi i crème di i ta lobi a woyo basu. Disi aki ya ta sikifi eye crème. No, hen di ka i ta te mamate i kaba u seeka i fesi, crème i fesi, no i ta lobi en a i woyo basu. Wa aki so fi liba se, want te i ta bigi ta tei wan tu yaa kaa, i ta pasa de 20 yaa go liba kaa, no i ta bigi ta abi cerne, de ta kai en a France tongo, hen da basu woyo basu fi aki so ta bigi ta ko baaka baaka, voilà, no disi aki, hen da i crème di i ta lobi u heepi limbo i woyo basu, fa sa buta i ko, fi sa moo ta shine, en fi sa ko moo yonku fu taki. Voilà, no hen da i crème aki. A de wan crème, e i abi en go ta kande tu yaa so a sa hoi. Want ya ta lobi hia feen a i woyo basu. Ko mi piki so no i ta tei fi musu lobi. No a ta tjai wan hii liba, na hii liba e, wan hii yaa, mi musu taki. Biga di u mi, di mi bi o gebruik en, an kaba yeti. Voilà, no wan yaa kaa di mi abi en, di u mi an kaba yeti. So sei, ya bi crème di i ta lobi a didia. Disi aki, hen i ta kai i day crème. Voilà, i day crème, hen i ta lobi a didia. Hen di ka i takita te i kaba u crème i fesi mamate, fi musu lobi crème a i fesi, no hen yo lobi. Hen i ta lobi a didia. A de wan crème tu di ta heepi fesi fi musu ta de linzo linzo, de klant u mi de lo te nya mi, de sabi ta hen da de wan bunu produit da de, ya bi sembe de aki, hen no de lo gebruik, no fesi u de ta de linzo linzo. Voilà, no hen da disi, i day crème. So sei, ya bi i night crème. I night crème, disi aki, hen u lobi a ndeti. Andi ka i ta ndeti te i kaba u crème fesi seeka, no i ta lobi disi, di i night crème. No i ta lobi i night crème a i fesi. Disi aki sei a ta heepi, fa mi musu taki en, takita a ta régénérer i peau fi, hen ka i ta a ta mbei i fesi fi musu sa. Fa sa buta en ko nyunyu fu mi musu taki. Ka so u sa vertaal en Saamaka tongo, hen ka i ta ta buta i fesi, fa sa ta buta en ko nyunyu. Want moo i ta gaandi, moo de i fesi ta gaandi nango no. De kamia kamia fi i fesi. Te i ta lobi i crème aki, di i night crème, no a ta heepi a ndeti fi fesi sa seeka, mamate te i hopo, fesi fi de fresh fresh, i wasi fi te i kaba, no i lobi i crème u didia. Voilà, lobi crème u didia. No hii de dii produit aki, de abi de prijs. De an de a promotion nono. Ma de abi wan bunu prijs, ta fi sa feni hii de dii, de sa hoi wan hii yaa longi, dou tu yaa. A nango ku i fasi fa yo gebruik de, ma no a fesi no i ta lobi de. Ya ta lobi de a oto kamia fi sinkii. A yu fesi no, hen mbei i ta hoi so longi. No i prijs u de sei, de de a wan bunu prijs, fi sa feni hii de dii tu. Voilà, fi sa feni de dii aki so tu. Di u lobi a woyo basu, di u lobi a didia, ku di u lobi a ndeti. Voilà, di u lobi a ndeti. So sei, mi bi ke buta wan plus, wan produit di i sa gebruik tu a i fesi. Aki, ya bi wan wata. I ta kai lotion tonique, no i ta gebruik en ku wan coton. Hen ka i takita te i kaba u, wan piki sunju hoine. Te i kaba u wasi i fesi, no i ta munya munya i coton te i kaba, no i feki feki i fesi. Voilà, feki feki i fesi te i kaba. No i lobi de produit fi de sa mi lei aki, de i ta lobi a ndeti ku didia, no i lobi de ko do. Voilà. So, i video dou a kaba pisi. Na un feekete u abonner a i channel u mi. So sei buta wan like da di video ta hen da i lobi en fi sei. I sa ta da mi taanga u mi musu ta mbei de video aki so go do fi yu, e i de mi partenaire, takita a mi équipe i de, ofu i de wan sembe di kande wan sembe hen manda i video da i, ofu i sei de a LR ma na mi sei, na mi hen parrainer i. Mi, hii sembe de welcome a i chaîne YouTube u mi. No i sa abonner, buta wan like da mi, fi sa da mi taanga u hini wan te u mi sa ta mbei video go do da hii sembe. Voilà. A bunu no, gaantangi funu.